Sì. Ma so figghia ci u rissi cu me figghittu ci faci la corti? M'u rissi, m'u rissi! Chi sugnu priata io! C'amu a diri? Se sonnu rose, appassirannu. Sciorirannu, voli diri lei, sciorirannu! Eh, io chi dissi? Sciorirannu, sciorirannu! Ma io sugnu contentissima! No, puru io, pi chistu! Sì, no, no, Sì, contentissima sugnu! Sì, sì. Me figghiu, pi diri a virità, è chiddu chi eni. So figghitta, non ni putemu diri. Sì, no, puru idda è na brava picciuttedda, pi diri a virità, va, criscemmu. Felicissima! Megghiu mi ni bivu. Ma? Falla pulita! No! Me maritu arrivò! Me maritu arrivò! Compare! Cumpari! Cumpari! Compare! Sapi, mi piaci teniri na certa amicizia cu vicinatu. Eh, puru a niatri, se pi chistu. No, a niatri non ni piaci propria teniri certi amicizie col vicinato. Ma a niatri ni piaci però, signura Grazia. Si ti dicu chi non mi piaci, non ni piaci. Va bene, non ni piaci chidda ddà. Fommu cuntenti! Sì, io puru, contentissima fui! Veramenti, cosi giusti! Oh, i cosi giusti. Mi chiamò cumpari, chiamala cummari. Sì. Mi chiamò cumpari? Compare! Cumpari? Sì, io sono contentissima! E chi ci vattiai u figghiu, signora, io? No! Chi fa, no sapi lei? No sapi lei? No sacciu e non u vogghiu sapiri! Certi cosi a me, me figghia è illibata. Piano piano, non è un problema, piano piano. Comunque, niatri fommu cuntenti di quando lei arrivò ccà. N'agghiurnò u cori. Cuntenti ranni, veramenti. Cuntenti ranni. Grazie, io puru nta dda casuzza staiu tantu bedda. Ora ci la fazzu baiari io. Disgraziato corpo di... Mi dica. Anche perché... Mi dica. Quannu dda criatura ri Elisa Milana s'aveva avvampatu ca stufa a pelletti. Veru? Cu ddi fui? Rici chi nuddu si l'aveva affittatu sta casa. E comu mai? Picchì lassò u spirtu. No! No, chi ci cririti a sti cosi? Eh no, ci havi a cririri a sti cosi. Non esistono, non esistono. I spiriti non esistono. No, no, non esistono. Perciò, siccomu c'è nu spiritu, a lei ci cunveni mi si trova n'atra casa. No, ma io a sti cosi non ci criru. No, ci havi a cririri. No, no, non ci criru proprio io. Si ci dicu chi ci havi a cririri chi esistono, nu spirtu malignu chi nesci ru pozzu neru. No, cummari, io non ne sento mai sti cosi. Non ci cririti a sti cosi, iddu babbia, babbia. Ma quale babbiari, babbiari. Io non ci criru a niente. Oh, oh, oh. Che succede? Aspetta, ti aiuto io! Ah, cummaruzza! Aiuto io! Mi s'assetta! Mi s'assetta comoda! Mi s'assetta comoda! U culu ti ruppisti! Che fui? E ora io comu fazzu? Signuruzza, non si siddiassi, ma tolga il disturbo nta nostra casa! Ma picchì? Ma lei ora m'havi a diri picchì m'havi a ittari fora. Fu statu un casu, un'occasioni! Un casu? Oppuru fu occhiu rausu! Occhiu rausu? E vuliti diri chi v'u ittai io? Propriamenti! Io? Propriamenti! Sì! Ma siti mali, mali, pi... Fora da casa! Fora! Fora da casa! No, fora da casa! Io mi staiu ccà, perché a me non mi butta nessuno fuori! Hai detto io fora, signuruzza! Sappiate che io non mi state buttando voi fuori! Ma me ne vado io! Chi ti ne vai tu? Muta tu! Malaucchiara, morti fama arripigliata! Viddana arrinisciuta! Malaucchiara! Lorda! Vatinni da me casa! Arraggiata! Arraggiata! Basta, guarda, basta! Arraggiata! Fora da casa! Fora! Ora sapete che faccio? Vi denunzio pi diffamanzioni! Ni denunzia a niatri! Vi denunzio pi diffamanzioni! Io a lei a denunzio per danni al culo di mia moglie! Arraggiata, arraggiata! Malaucchiara, lorda! Camina tu! Pigghia sti cosi! Pigghia stu culu e caminamu a procura! Jemu a denunziari! O tribunale! O tribunale! Pigghia u culu! Camina!